Хәылбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла иусутә визит хыркәшаны Аԥсныҟа дхынҳәит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Рауль Ҳаџьымба Москва аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит, иара убас Станиславски, Немирович-Данченко ирыхьӡ зху Москватәи академиатә амузыкатә театр анапхгара ааԥхьарала даҭааит амузыкатә театр 100 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә уснагӡатә. Аиубилеитә ныҳәа далахәын Аԥсни Урыстәылеи жәлар артистка, «Ахьӡ-Аԥша» аорден актәи аҩаӡара занашьоу Хьыбла Герзмааԥҳа, аҳәоит адырраҭараҟны. Иара убас атәыла ахада Москватәи академиатә амузыкатә театр адиректор хада Антон Гетман ииубилеитә рыцхә идиныҳәалеит. Декабрь 25 рзы Москва имҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабырабжьаратә комиссиа 17-тәи аилатәара. Уи рхы аладырхәуеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Сергеи Чеботарев, Урыстәыла Ахада Иусбарҭа ахаҭарнакцәа, акомиссиа Урыстәылеи Аԥсни рыхәҭақәа рлахәылацәа. Аилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылоуп Аԥсны 2019 шықәсазтәи асоциал-економикатә ҿиаразы афинанс цхыраара аҭара, аинвестициатә программа анагӡара, 2020–2022 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа ашьақәырӷәӷәара ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Белоруссиеи Урыстәылеи Реидгыла Апарламенттә еизара 55-тәи асессиа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи Беларуси Амилаҭтә еизара жәларбжьаратәи аусқәеи амилаҭ шәарҭадареи рзы Ареспублика Ахеилак еснагьтәи акомиссиа ахантәаҩы, адәныҟатәи аполитиказы Апарламенттә еизара акомиссиа ахантәаҩы Сергеи Рахманови реиԥылара. Абри атәы ааицҳауеит Аԥсны Жәлар Реизара аусбарҭа анапхгаҩы, Аԥснытәи апарламент делегациа алахәыла Вадим Бжьаниа. Бжьаниа убасгьы излааицҳауа ала, аиԥылара иалахәыз алацәажәеит аҳәынҭқаррабжьаратәи, апарламентбжьаратәи аусеицура ашьақәыргылара иадҳәалоу азҵаарақәа. Иара убас иазааҭгылеит ҩганктәи ахәаахәҭратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы алшарақәа. Аԥсны аганахьала аусеицуразы иҟаҵаз ажәалагала дадгылеит Ареспублика Беларусь Амилаҭтә еизара адепутат. Ҩышықәса раахыс Аԥсны аус зуа апроект «Ахьӡ архынҳәра» аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра имҩаԥган Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз рахьтә 26-ҩык анышә иахьамадоу аҭыԥқәа шьақәзырӷәӷәо ақьаадқәа рыуацәеи рҭынхацәеи рыҭара иазкыз аиԥылара. Уи иалахәын араион ауааԥсыра, Жәлар Реизара адепутатцәа. Аиԥылара аартуа, апроект анапхгаҩы Григори Скворцов еизаз ирзеиҭеиҳәеит хықәкы хадас ишрымоу хабарда ибжьаӡыз ауааԥсыра рҳаҭгәынқәа ԥшааны рыхьӡ архынҳәра. Иара убас аизара иалахәыз идырбан апроект амҩаԥысшьа иазку ателефильм. Сегодня у нас примечательное событие. Мы в течение 2,5 лет работали в Очамчирском районе и нашли только в сёлах и в городе 26 семей. Мы очень рады, потому что это сложная, кропотливая работа, это нужно находиться в селе и там искать. Без военных курсантов Сухумского училища это было бы невозможно. И следующий вопрос, который у нас есть, это то, что мы вообще в архиве имеем 330 фамилий, а всего мы уже вручили 150 документов. В этом, конечно, большая радость, прежде всего для семей, ну и для нас в том числе. Хабарда ибжьаӡны иҟаз аибашьцәа рлахьынҵа аилкааразы ахархәара рзун Европатәи архивқәа. Еиҳараӡак аус рдулан 1941–1945 шықәсқәа раан анемеццәа итҟәаны иргоз ахьҭаркуаз аконцлагерьқәа рархивқәа. Убри ала иалыршахеит Очамчыра араион иалҵыз 26-ҩык аибашьцәа анышә иахьамадоу аҭыԥқәа рышьақәыргылара. Уи зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа рнапаҿы ирыҭан руацәеи рҭынхацәеи. Абри иахьа зпатреҭ ску абра саншьа иоуп. Абри аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа арра дыҟан. Арра дшыҟазоуп аибашьра ишалагаз. Ари сара исҳәо ажәақәа сан лҟынтә исаҳазоуп. Уа дшыҟаз аибашьра иалагеит. Уи нахыс нас хабарда дыбжьаӡит, иҳазҳәодаз ҳара, даара ҳәан-сҳәан ус иҳаҳауан, зны плен дыргеит, зны дыршьит, егьи шырҳәоз, аҵыхәтәаны абыржәы, иҭабуп идуӡӡаны абарҭ иаҳзызԥшааз. Германиа дыжуп. Апроект амҩаԥгара ахаҵгылара арҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгарақәеи. «Ахьӡ архынҳәра» афинанстә цхыраара азҭо Жәлар Реизара адепутат Таифун Арӡынба иазгәеиҭеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс афырхаҵареи агәымшәареи злоу милаҭны ишыҟоу. Аԥсуа еибашьра азын ахаан мап имаҳаӡазыз. Аиашаразын, иԥсадгьылазын, аибашьра ианыҟоу есымшагьы аԥхьа дгыланы дцон. Аха ус иалҵит, абыржәы иаҳбо ала, ирбаз аџьабаа иӡызшәа, рышьа баша икаҭәазшәа, аха иахьа аҩыза аԥхьа дгыланы абра иаауа сҩызцәа рыцхыраарыла иахьтәоула иаҳаргьежьит ҳанасауп. Апроект аусура Аԥсны аԥхьаҟагьы иацҵахоит. Уи амҽханакуеит Аԥсны егьырҭ араионқәагьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥысит анапҟазацәа русумҭақәа рӡыргара ахьалшоз аӡынтәи ашықәс ҿыцызтәи арт-маркет. Ауаа рацәа еизызгаз апроект мҩаԥысуан ҩымш, ашықәс ҿыцызтәи аԥсаӡ хада азааигәара Ахақәиҭра ашҭаҿы. Раԥхьаӡа акәны аамҭалатәи аџьармыкьа еиднакылеит ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи напыла ҟаҵаратә аалыҵқәеи. Традициала ишаԥу еиԥш, арт-маркет иаанашьҭуа аԥара хәҭак зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ирызшахоит. Уажәазы ари апроект иабзоураны 17 нызқь мааҭ рҿынӡа еизгахеит. Иарбан усумҭақәоу анапҟазацәа ацәыргақәҵахь инаргаз ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ари ашықәс азы арт-маркет еизнагеит 75-ҩык анапҟазацәа. Раԥхьатәи ашықәс азы 17-ҩык ракәын иалахәыз. Сынтәа иара фынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Ари ашықәс азы аӡынтәи арт-маркет ииасит Ашықәс ҿыц ауха аныҳәа хада мҩаԥысраны иахьыҟоу Ахақәиҭра ашҭахь. Арт-маркет ухы алаурхәырц азы апроект асоциалтә даҟьақәа рҟны аҽҭаҩра аҭахын. Убас алахәылацәа рахьтә ирацәаҩхеит раԥхьаӡа акәны знапкымҭақәа ӡырызгоз. Урҭ дреиуоуп занааҭла исахьаҭыхҩы Ирма Амҷыԥҳа. Ашықәс ҿыцызтәи ахәмаргақәа ҟалҵоит, аха урҭ иаабац иреиԥшым. Абри аԥсаӡ аҟаҵаразы исцәагеит хԥаҟа-ԥшьбаҟа сааҭ, избан акәзар, абарҭ агьежьқәа ирмазеитәын, урҭ агьежьқәа нас ақьаад иакәыршатәын арахәыц, нас арҷабрагьы маҷк сцәагеит. Сышықәса исҭахын, аха аамҭа сымаӡамызт, сахьӡаӡомызт, сынтәа иасыӡбеит схы аласырхәырц. Даараӡа исгәаԥхоит, иалахәқәагьы рызегьы русумҭақәа даараӡа иԥшӡоуп, рызегьы рхатәы, нас рхатә ҟазара аадырԥшит. Аҟәаа рыдагьы иалахәын Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал, Ешыра, Агәыӡера, Аҭара, Гал рҟынтәи анапҟазацәа. Абарҭ ижәбо акәалаԥқәа рыҟаҵара дазҟазоуп Очамчырантәи иааз Беслан Воуба. Узҿу аус бзиа ибаны уазнеилар, агәахәара унаҭоит, иҳәоит иара. Акәалаԥқәа маӡак рыҵоуп, иаразнак иузеилкааӡом ишаатуа. Уи ауп аҭааҩгьы иаҳа игәаԥхо, иҳәоит иара. Амҿы иалахәуп, зны амҿы иуырҩароуп, нас ачертиож ҟауҵароуп, аескиз, нас уалагоит аибыҭара, ибзиан обработка зутәуп амҿы, краамҭа уадхалар иаҳа ибзиан иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымш, ԥшьымш убыс хәыҷы-хәыҷла садтәалан иҟасҵоит. Ну, цырак садтәалан иҟасҵаӡом абас. Ҩ-цырак, цырак иаразнак салагоит. Нас алак ахьшьыроуп, алак анахьушьуа хәыӡак аамҭа аҭахуп, ибароуп, ҽак слои ауҭароуп. Ҭхьынатәи анапҟаза Аслан Кәыркәанаа арт-маркет ахь иааигеит аԥсуа ԥацха хәыҷы, убасгьы аԥсуаа рхы иадырхәоз ажәытә маҭәарқәа. Ҩышықәсоуп абри аус инапы алакуижьҭеи. Иубаратәы иҟоуп бзиа ибаны дшаҿу. Излаҟаҵо иара аԥса, излашышу абыца ҳәа иоуп, абнаҿ илыхәшәаны иаазган, абыца ишышны, абыцала иаасҵеит. Ари ажәытәан излацәаӷәоз ацәеиха. Ари аԥацха мызкы, мызкы аус адысулон аԥацха. Ари агара усгьы ижәдыруеит, ҳазларааӡаз ҳаныхәыҷқәаз. Абас. Аригьы аԥсуара иатәуп, аҭарныҟәага. Ахәыҷы дыргылон, дҭадырныҟәон. Исгәаԥхеит аус адулара, мышкы аус сымур сеилагоит, аус суроуп. Анапҟазацәа русумҭақәа рыхәқәа еиԥшӡам, иахьыҳаракызгьы ыҟан. Уи иаҳәо уи ауп, напыла иҟаҵоу зегьы есымша рыхә еиҳауп. Сынтәа аӡынтәи арт-маркет аҽашеит ҩ-хәҭакны, анапкымҭақәеи ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ҳәа. Иҟоуп ара апырпыл, аџьынџьыхәа, иара убасгьы ашә, анаҩс аԥсуа ҟәыд 250 мааҭ ҳәа. Даҽа маҷк ҳнаскьар иаабарҭоуп ара асапын ахьырҭиуа напыла иҟаҵоу. Арҭ зегьы доусы рформа рымоуп. Иҟоуп ара апатыркал асахьа змоу, иара убасгьы асы асахьа змоу асапын. Арҭ зегьы еиуеиԥшым афҩы хаақәа рхылҵуеит. Анапҟазацәа ицәырыргаз аусумҭақәа иреиуан напылаҟаҵаратәи акьанџьақәа, аԥсаӡаӡа ахәмаргақәа, автортә шәырақәа, аԥсуа цәа зхоу раӡныла иҩычоу арԥшӡагақәа, еиуеиԥшым аҵлақәа рымахәҭақәа рыла иԥаны иҟоу ахәмаргақәа, амҿтәы кәалаԥқәа, аба иалхыз ахәмаргақәа, акаҳуа арыцқәа ирылху арԥшӡагақәа, ахаа-мыхаақәа, ацха уҳәа ирацәан араҟа улаԥш зықәшәоз. Абар, абра сара сҿы иҟоуп абас иҟоу аԥсаӡ. Насгьы иҟасҵеит абас иҟоу ахәмарга. Иара иалхуп арԥшӡагатә шашәа. Абар. Насгьы иҟоуп абас еиуеиԥшым ахәмаргақәа. Абарҭ ахәмаргақәа зегьы аҟаҵара мызк аҟара садхалоит. Арт-маркет ҳалахәижьҭеи хәышықәса ҵуеит, ицәыраҳгогьы, ҳара ҳмарка иахьӡуп «Сылашара», араӡынтә лыхқәа роуп. Мацәазк ааӡара хымшыла иҟауҵо ыҟоуп, мчыбжьык узго ыҟоуп. Хәышықәса раахыс еиҿкаау арт-маркет анаплых ҟазҵо ауаа рзыҳәан даара ибзианы иҟалеит, избанзар, ари дара бзиа ибаны иҟарҵон, аха ари аҩыза аиҿкаара анаҟала, бзиа иахьырбо анаҩсгьы хашәала хәыҷыкгьы рынаҭоит, убри азыҳәан иазыԥшуп. Аӡынтәи арт-маркет мҩаԥысуан инеиԥынкылан ҩымш, аԥсшьара мшқәа раан. Уи аусура аихшьаала ҟаҵо аҭиҩцәа ражәақәа рыла, рнапкымҭақәа ирыдҵаалоз рацәаҩын. Арахь имҩахыҵыз, анапкымҭақәа ирызҿлымҳаз ирҳәон иргәаԥхаз шырацәаз. Сара сгәаанагарала, ари арт-маркет даара ибзианы еиҿкаауп, избанзар, ауаа ирымоу рнаплыхқәа ара зегьы убар улшоит. Аԥсаҵла иазааигәоу арт-маркет ахьаартыз даара ибзиоуп, избанзар, ахәыҷқәагьы иаарц рылшоит, ара ихәмаруеит, нас ирҭахқәагьы аархәоит. Аахәамҭагьы ҟаҳҵеит, ҳҩызцәагьы алахәын, ҳреигәырӷьеит. Ари аҟаҵамҭа напыла иҟаҵоуп, усгьы иахьа иҟоу ара. Ахәыҷқәагьы саргьы иаҳгәаԥхан, аҩны азыҳәан иҳаӡбеит убас иааҳхәарц. Сааҭқәак роуп иагу аӡынтәи арт-маркет ахыркәшарахь инеирц азы, аха уажәнатә иуҳәар алшоит иара ауаа рацәа изнагеит ҳәа. Традициала ишаԥу еиԥш, арт-маркет иаанашьҭуа аԥара ахәҭак зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара иазкхоит. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мамзышьха абжьаларҭаҿы идыргылеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа ргәаҭарҭатә ҭыԥ, зинда аԥсаҵлақәа аазго раарԥшразы. Ас еиԥш ауснагӡатәқәа рыдыркылеит Аԥсны аԥыза-министр идҵа аҟаҵара инақәыршәаны. Абри атәы аанацҳауеит Гагра араион ахада иофициалтә саит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы ирымоуп Мамзышьха амҵан зинда аԥсаҵлақәа рыԥҟара зыршаҳаҭуа авидеоматериалқәа. Азакәан еилазго аҭакԥхықәра иақәыршәахоит, аԥсаҵлақәа рымххоит. Иааиуа Ашықәс ҿыц аныҳәа аԥыларазы ҳтәылаҿы ицоит аҽазыҟаҵарақәа. Ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҟны имҩаԥгахоит ашықәс ҿыцызтәи аусмҩаԥгатәқәа. Идырбахоит еиуеиԥшым аспектакльқәа, ахәыҷқәа рзы аныҳәатә қәыргыламҭақәа. Аныҳәа аламҭалазтәи амчыбжь иацзаауеит алахҿыхра, адуцәеи ахәыҷқәеи зегьы рзы. Ашықәс ҿыц иацу аныҳәатә гәалаҟазаара даҽакы иалаҩашьом, хәыҷгьы дугьы ргәы хыҭхыҭуа иазыԥшуп иара. Аныҳәа аламҭалаз ҳтәылаҿы ирацәоуп еиҿыркаауа ауснагӡатәқәа. Иара убас ишьақәыргылоуп сынтәа ҳтәыла ауааԥсыра идырбахо ақәыргыламҭақәа рпрограмма. Гал ақалақь акультура ҩнаҿы ахәаԥшцәа ирыдгалахоит еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа. Ԥхынҷкәын 25 сааҭ 14 рзы араҟа идырбахоит Санкт-Петербургтәи зыԥсы ҭоу атеатр аинтерактивтә қәыргыламҭа «Волшебное спасение Снегурочки». Ԥхынҷкәын 26 рзы ирыдгалахоит астудиа «Панда» ақәыргыламҭа «Счастье вдруг в подснежниках». Ԥхынҷкәын 27 сааҭ 17 рзы астудиа «Свирель» ахәаԥшцәа ҿарацәа рзы иқәнаргылоит аспектакль «Двенадцать месяцев». Ԥхынҷкәын 28 сааҭ 14 рзы Гал ақалақь акультура ҩнаҿы иара убас еиҿкаахоит аконцерт, уи иалахәхоит ашәаҳәара-акәашаратә коллективқәа. Тҟәарчал ақалақь акультура аханаҿы акәзар, ԥхынҷкәын 27 инаркны 30-нӡа ауааԥсыра рзы еиҿкаахоит аныҳәатә концертқәа. Ԥхынҷкәын 27 сааҭ 12 рзы аҳҭнықалақь аҟны иааԥхьоу аниматорцәа ахәыҷқәа дырлахҿыхлоит, убри амш аҽны ахәылбыҽха аҭыԥантәи аҟазаратә коллективқәа аныҳәатә концерт еиҿыркаауеит. Ԥхынҷкәын 29, 30 рзы ашықәс ҿыцтәи акарнавал мҩаԥыслоит. Ԥхынҷкәын 28 сааҭ 12 рзы Очамчыра акультура ҩнаҿы Санкт-Петербургтәи атеатр ахәаԥшцәа ирыздырхиеит ахәыҷтәы спектакль. Уи аҽны асааҭ 14 рзы авокалтә конкурс «Орфеи» алахәылацәа ауааԥсыра ирзеиҿыркаауеит аконцерт. Ԥхынҷкәын 26 сааҭ 15 рзы Гәылрыԥшьтәи акультура аҩнаҿы астудиа «Амра» ахәыҷқәа рзы иқәнаргылоит аныҳәатә спектакль. Ԥхынҷкәын 29 сааҭ 12 рзы Агәыӡера аклуб аҟны ахәыҷқәа рзы ашьыжь қәгылара мҩаԥгахоит. Ахәмаррақәа, афлешмобқәа, аконкурсқәа, абарҭ зегьы ахәыҷқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аԥсаҵла амҵан имҩаԥгахоит ԥхынҷкәын 28 сааҭ 14 рзы. Ишәхашәмыршҭын, ԥхынҷкәын 28 сааҭ 16 рзы акультура аҩнаҿы еиҿкаахоит аныҳәатә концерт. Ԥхынҷкәын 29 сааҭ 17 рзы Гагра ақалақь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы аныҳәатә концерт мҩаԥгахоит. Ҳаҳҭнықалақь Аҟәа ахадара еиҿыркаауеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ инарҷыданы аҳәынҭқарратә драматеатри, аурыс драматеатри, аҳәынҭқарратә аҿартә театри иаздырхиеит еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа. Ԥхынҷкәын 25 сааҭ 11-и 13-и рзы Аԥсуа драматеатр аҟны ахәыҷтәы спектакль «Аныҳәатә ҳамҭақәа» дырбахоит. Ахьӡ излаҳәо ала, ахәыҷқәа аҳамҭақәагьы рзыԥшуп. Ԥхынҷкәын 26, 18 сааҭи 30 минуҭ рзы Аҿартә театр ахәаԥшцәа ирыздырхиеит акомедиа «Амцҳәаҩ даҭахуп». Ԥхынҷкәын 27 инаркны 30-нӡа асааҭ 11-и 13-и рзы Аурыс драматеатр ахәыҷқәа ааԥхьара рнаҭоит. Дара идырбахоит амузыкатә спектакль «Апираттә ныҳәа». Акәашарақәа, ашәақәа, ахәмаррақәа, абарҭ зегьы ахәыҷқәа рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа шьыбжьаанӡа ашамахамзарақәа леиӡом. Ашьыбжьышьҭахь маҷк ақәа леир алшоит. Аҳауа аԥхарра 9-14 градус ҟалоит, амшынӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.